E poi tutti ti regalano cose a te. M'hannu a fari un rigalu. Hai una faccia da regalare cose. Anzi, chi è, unn'è famosa, chi si fa, anzi, m'hannu a fari a mia un rigalu di chiddu rossu, però. E che regalo vorresti fare? No, hann'a èssiri iddi stessi, picchì eu un ci dicu nenti propriu. No, chi mi vonnu sulu pi ballari. Tipo, che regalo vorresti fatto tu? Boh. Vuoi fare? Qualchi, chi sacciu, qualchi vestitinu, scarpi, chi bracciali, chi collana, aricchini, allora devi comunicare, che profumo. Esatto, devi comunicare la taglia. Se tu vuoi regalato qualche vestito, devi far sapere ai tuoi fan che taglia prendi. Tu che taglia prendi? Io pigghiu a 50. Sì. E da camicetta pigghiu un XL. Hann'a èssiri iddi stessi, no, sunnu boni, Maria, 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 sulu baciu. Io 40. 40. Sì, perché... Quindi hai 40 di scarpe, 50 di taglia. Sì, un XL. No, sunnu boni, un vasu futume. Hannu a fari un rigalu a mia. È giusto? Sì. Si pozzu sbagliari. L'oru. C'è oru un tantu. Certu, un profumu di chiddu Jamaica, di chiddu bonu, m'hannu a fari. Ora è Natali, ma... Na bella collana, oricchini, bracciali. Ora è Natale, tu per Natale ricevi regali? Natali, certu. Hann'a èssiri iddi, chi sacciu, un è di diri, picchì hann'a èssiri iddi stessi, i fans, giusto? Chi ora è Natali, chi sacciu... Se qualcuno ti vuole regalare qualcosa, tu l'accetti. Certu. Giusto? Ma sanno i tuoi fan che se ti vogliono regalare qualcosa, tu sei pronta ad accettare. Certu. Qualsiasi cosa. So quel che... L'importante è che è un regalo. Certu. Non ne va a parlare di pagare soldi perché... Quali soddi? I rigali m'hannu a fari a mia. Ci n'hai soddi, unn'hai soddi. Certu, iu signurina, comu ti senti, festa Rosalba? Ora da me devi venire di nuovo. Quando io rido e scherzo, ah.